अरे न्यू कह रो तो पाणी कसो पड़ रो आपके यां? माके यां तो घणो हारो पाणी पड़ रो धां धूं। खाल्या पूर काट दी खाल्या। यो थाकेस पड़े हो पाणी, माके तो सांटो नी पड़्यो दिखो। ने धान पाणी को तो हुकाई रिया, ने पाणी महीने नी पड़ी रियो, ने कई वे हो। अरे कई बात कर रिया यार। धन्नु का तो थाके भाई ती बात हुई थी कि हाव पाणी पड़ियो माके तो ने। कटे पड़ियो यार, धूलो उड़ रो यां तो उनाळा में उड़े जू ने। हाँची बात है। हाँची बात कोनी तो कई मूं झूठ बोली रो कई यार। वाह तो पड़ेगा अभी, भगवान पे विश्वास रखो यार। ठीक है नी? वाह ठीक है जी। Oh, no, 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 no. मारा हाड़ा की पामणा, गाम आड़ी घणा काला काला बादला वई रा। देखा फोन करने पूछा। कई बात है, इकला इकला के पानी पड़ई रा। थोड़ो घणो माके तो आवा दो कोनी। अरे कई बात कर रिया यार, माके कटे पड़ रो पाणी? पानी तो यहाँ ती अशो को अशो नजर आई रो कि थाके गाम में डोलटा सूड़ी मिली।